Yesu Hkristu gaw Karai Kasang n re ai, shinggyim masha sha re. Yesu gaw anhte zawn re shinggyim masha sha re, Karai Kasang n re ai, shi gaw Karai hte seng ai atsam hpa n nga ai. Yesu gaw kaman re nga na e, sharin shaga ai lam ni ndai hpang de grai law wa sai. Rai yang gaw, ndai gaw kaja wa teng ai i, jaw ai i ngu hpe, dai ni anhte mungga hta ngai hte rau sha mahtai jawm tam ga. Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sa hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, dan shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga ngu shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw tutnawng e hkam la lu nga u ga. Dai hpang ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta kalang bai n-gun la let, gawgap la lu na matu, mahtai tam na matu gaw, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang majing re ngu ai ga baw hta rau sha anhte Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Rai yang e, ndai hpang daw de na sharin shaga ai lam ni law law hta e, Yesu gaw Karai Kasang n re. Hkristu ngu ai Karai Kasang mahtang Yesu hta e wa shingbyi ai, wa rawng ai, wa makoi taw she re. Dai majaw Yesu gaw shinggyim masha sha re. Anhte zawn re shinggyim masha re, Karai Kasang tsep kawp n re ai nga na, sharin shaga lam ni law law nga ai. Rai yang gaw, ndai lam ni hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe gara hku tsun da ai. Rai yang, law law wa gaw ndai hpe kam taw ai ni mung law law nga ai. Rai yang e, dai ni Karai Kasang a mungga hta Yesu Hkristu shi nan nan anhte hpe gara hku sakse madun da ai ngu hpe, dai ni anhte rau sha jawm hkaja let mahtai tam ga. Dai ni shinggyim masha ni chyawm me gaw, anhte hpe gara hku mung tsun na re. Amyu myu nga na sharin shaga ai lam ni nga na re. Rai timung, ahkyak ai gaw dai ni anhte na matu mahtai majing gaw, dai ni ndai chyum laika hta Karai Kasang gaw yawng mahtai jaw da ngut chyalu re ai. Dai majaw nkau mi gaw masha tsun sai, Yesu ngu ai gaw Karai Kasang tsep kawp n re ai, shinggyim masha sha re nga na, sharin shaga ai lam ni law law nga ai. Dai majaw, ndai mahtai gaw jaw ai, n jaw ai ngu hpe, ngai hte rau sha mungga hta n-gun la let, jawm mahtai tam ga. Rai yang gaw, chyum daw langai mi hpe rau sha anhte shawng nnan madat hkam la ga. Kasa laika daw kaba langai kaji masum hpe hti mayu ai. Shi gaw nni nkri hkrum ai hpang, shi hkum jahkrung hpe kam gring ai sakse law law hte shanhte hpe madun dan nna, Karai Kasang a mungdan lam hkai dan let, nhtoi 40 a laman e shanhte kaw shi hkum sa pru dan dan di mu ai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga re, na na ni a ntsa chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw matut nna, tam lata e hku na chye na shangun u ga. Rai yang e, ndai mungga hta anhte mu lu ai lam gaw hpa da? Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta e anhte a gawng malai, anhte si hkam ra na malai, shi si hkam ai. Wudang ntsa hta jen noi si hkam sai jahkaw nna, makoi mayang hkrum ai masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang nna, hkrung rawt wa ai. Dai gaw, ndai hkrung rawt wa ai Yesu Hkristu gaw Karai Kasang majing re ai ngu hpe, Yesu Hkristu gaw dai ni mungga hta anhte hpe sakse madun da nga ai. Yesu Hkristu gaw masha sha re, shinggyim masha sha re. Dai majaw, shi hta Karai Kasang ngu ai atsam tsep kawp shi kaw n nga ai nga na, sharin shaga lam ni law law nga ai. Dai kaw na, dai ni ngai mahtai langai hpe jaw mayu gaw, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang majing re ai ngu hpe mahtai jaw mayu ai. Dai gaw, ndai gaw, chyum laika hta Yesu Hkristu nan asan sha anhte hpe mungga hta anhte hpe htawng madun da nga ai. Dai gaw, moi sha hti mat ai chyum daw hta, shi gaw nni nkri hkrum ai hpang, ndai gaw hpa hpe tsun ai i nga, nni nkri hkrum ai hpang ngu gaw, Madu Yesu Hkristu anhte a gawng malai si hkam ai lam hpe shi hkrum ai, makoi mayang ai masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang na hkrung rawt wa ai, ndai lam, ndai ladaw hpe tsun mayu ai. Dai gaw, Yesu Hkristu shi nni nkri hkrum ngut ai hpang e da, hpa baw re i nga jang e, shi hkum jahkrung hpe, shi hkum jahkrung, jasi n re ai, makoi mayang hkrum masum ya nhtoi na si du hpe awng dang na hkrung rawt wa ngut ai, ndai shi a hkum hkrung ai hkum hpe e da, hpa baw di ai i nga jang e, kam gring ai sakse law law hte shanhte hpe madun dan nna, kam gring ai sakse law law hte Yesu Hkristu hkrung rawt masai ngu hpe e, dai aten hta n kam ai ni law law nga ai. N kam ai ni law law nga ai lapran hta na, Yesu gaw kam gring ai sakse law law hte, nga na tsun da ai mungga hta, kam gring ai sakse law law hte, Yesu hkrung rawt mat wa sai ngu hpe n kam ai ni grai nga ai. Dai ni du hkra, n kam ai ni naw nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw si du hpe awng dang na hkrung rawt wa sai, ngu ai hpe, kam gring ai sakse law law hte, kam gring ai sakse law law hte, shanhte hpe madun dan nna, dai ni shanhte hpe ngu ai shaloi, kasa ni hte rau masha ni hpe madun dan ai. Yesu shi hkum shi nan nan, Karai Kasang re ai lam, si du hpe awng dang na hkrung rawt wa ai Yesu re ai lam hpe, shi hkum shi nan nan, kam gring ai sakse law law hte madun dan ai. Nhtoi kade ya i? Nhtoi 40 ya, nhtoi 40 ya Yesu Hkristu shi hkum shi nan nan, Karai Kasang re ai lam, si du hpe awng dang na hkrung rawt wa ai Karai majing re ai lam hpe, nhtoi 40 ya dup, shanhte hpe madun dan ai, kam gring ai sakse law law hte madun ai, ga shaga ai, shi a hkum hpe hkra shangun ai, ning rai kam gring ai sakse ni hte rau, Yesu Hkristu gaw shi Karai Kasang re ai lam hpe anhte hpe madun nga ai. Ndai gaw Karai Kasang anhte hpe jaw da ai mahtai nan rai sai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni nang hpe e, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang n re ai nga na sharin shaga ai lam ni law law nga na, na ga na, rai timung, dai ni n-gun jaw mayu gaw, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang majing re ai. Shinggyim masha, shinggyim hkumhkrang dagraw la nna, shinggyim mungkan hta asak hkrung nga ai ahkying aten hta, shinggyim masha hku re ai zawn, Karai Kasang majing mung rai nga ai. Karai Kasang majing re. Shi Karai Kasang majing re ai lam hpe mung, si du hpe awng dang na masum ya nhtoi hta hkrung rawt wa ai hpang, nhtoi 40 ya, kam gring ai sakse law law hte dai ni sakse madun mat wa sai re. Ga shaga ai, mu lu ai, hkra mai ai, ning rai kam gring ai sakse law law hte Yesu Hkristu gaw nhtoi 40 ya sakse madun dat sai, sakse hkam sai re. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu Karai Kasang nan mungga hta anhte hpe ndai hku sakse hkam da yang, ndai hku sakse jaw da yang, anhte hpa baw hpe naw kam na? Shinggyim masha ni tsun ai hpe kam na i? Dai ni Karai Kasang mungga hta anhte hpe mahtai jaw da ai hpe anhte kam na i? Tsawra ai nu wa hpunau ni, mahtai gaw Yesu Hkristu gaw Karai Kasang majing re ai ngu ai gaw, dai ni ndai mungga hta mahtai rai nga sai, ngu hpe e, mungga hte e shadum jahprang let n-gun jaw mayu ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe e tsawra ai majaw, anhte a gawng malai, shi si hkam ai, makoi mayang hkrum ai, masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang na hkrung rawt wa ai. Dai Madu Yesu Hkristu gaw ya mung Karai Kasang re ai zawn, lai wa sai aten mung Karai Kasang majing re ai. Htani htana du hkra, dai Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang majing rai nga ai. Yesu Hkristu galai shai mat ai lam n nga ai. Yesu Hkristu gaw Karai Kasang majing re, nang hte ngai hpe yubak a shabrai si ai ngu ari kaw na anhte hpe hkye hkrang shaw la ai, dai Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang majing re ai ngu hpe dai ni mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai mi sha hti mat ai mungga hta, chyum mungga hta anhte mu lu sai, nhtoi 40 ya laman, nhtoi 40 ya laman, shanhte kaw shi hkum sa pru dan dan di mu ai. Shanhte kaw shi hkum nan nan i sa na, pru ai, dan dan ai ngu hpe dai ni anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte langai hpe hta myit ung ang ai lam hpa n nga ga. Sharin shaga ai lam ni law law, jashut ni law law, dai ni pru wa na re, du wa na re. Rai timung, dai ni anhte myit ung ang ai lam n nga na matu, dai ni ndai mungga gaw anhte hpe ga sadi jaw da nga ai, sakse hkam taw nga ai re. Dai majaw, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte yawng hkra hte mung, dai ni anhte a makam lam ni hta e n shut ga, makam jaw gaw amyu myu nga ai lam ni grai law wa na re. Rai timung, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw da ai makam gaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang na Madu hpe myit mu myit hkut hkap la kamsham ai ni yawng hkra hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu na ngu ai ga sadi gaw, dai ni nang hte nye a matu ga sadi re zawn, ndai ga sadi gaw galoi mung hten mat ai ngu n nga ai, run mat ai ngu n nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da ai lam gaw anhte na matu mahtai kaja re, ngu na e, dai ni Yesu Hkristu gaw Karai Kasang majing re ngu ga baw hta e mungga hpe ndaram mi, karan kachyan let n-gun jaw dat mayu ai hku re, mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi masum rai ting langai sha rai Karai Kasang kaw na tengman ai jahpaw jahprang ya lam hpe matut na hkam la lu u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.